Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Ich hab jetzt grad wieder nei aagefange hier, neier Uffnahmetag und so. Den Raum hab ich jetzt aa uffgemacht, weil ich weeß, dass do nix is. Und ich glaab, der Proxy, der hier unne lauert, das muss so en Proxy sei. In der letschte Episode hän se's ja schon erwähnt, dass es so was gibt. Der scheint hier irgendwo uff mich zu lauern und ich tät ganz gern e bissel dusche gehe. Dann kann sich's aa schön mit meim Urin vermische. So sieht's grad unner meim Stuhl in der Hos aus. Nö, was is das? Der lebt noch. Oh Gott. Oh Gott, er lebt noch. Großer Gott, nein! Oh, nee, Alter. Ah, na. Also die fusseln zwar, aber wahrscheinlich nur, weil se mit de WAU verbunne sin, nemm ich aa. Also der Typ fusselt, weil er mit de WAU verbunne is. Alter. Der klassische „Töte mich!“ Alter, der Herr Schnaufer. „Töte mich!“ Gott, ich hoff, der greift net noch mir. Das is ja furchtbar ohne Ende. Der werd ja wirklich nur von der WAU zwanghaft am Lewe ghalte. Do sin die Roboter besser dra als die arm Sau. Ach du Scheiße, Alter. Is das der Proxy? Wenn ja, dann sin die jo ungefährlich, aber irgendwas anderes hat ja aa noch geplärrt, als mer in de Keller runner sin. Ich befürchte, das lauert hier. Wie war nochmol Renner? Ja, L2 war Renner. Okay, is besser, dass ich das weeß. Hallo? Hallöchen. Leck mich am Arsch, leck mich am Arsch, do will ich net hin. Oh Gott. Oh Gott. Ich behalt's mol im Blick, falls do irgendwas kummt. Das klang aber net so gut grad. Oh oh, irgendwas fusselt. Es fusselt stark. Is es bei mir hier owwe, oder? Der Brocken. Igitt. Ja, okay, von ganz weit weg mit Schielaache könnten die als Crewmitglieder durchgehe. Nein, es kummt aagegammelt. Hau ab, du Ding. Hau bloß ab, hau ab, hau ab, hau ab. Hau ab, du ekelhafter Herr Doppelgesicht. Sehn er das? Der hat so zwee Gesichter. Doppelgesicht, Rian, Doppelkopf, ah na. Du widerwärtiger Kotzetyp, aber klettern kannsch net, dafür fehlen da die Ärm. Ey, Alter, warum spiel ich das nochmol? Ohne Scheiß, warum bin ich so geisteskrank und hab mir die Scheiße selber aa noch ausgesucht? Das kann ja wohl nur wieder in einer Aktion von geistiger Umnachtung basiert sei. Alter, wie der aa noch so ekelhaft aagewackelt kummt. Bäh, der Herr Korallegesicht. Ah, na. Okay, das war Inventar, was ich jetzt gedrückt hab, vor lauter Panik. So wie's do plätschert, plätschert's grad hier unter mein Stuhl. Die mit dem roten Stuhl, ja, so fühl ich mich grad. Und der hat bestimmt aa roten Stuhl, wenn ich mir den so aaguck. Gucke, die Lamp vielleicht ausmache. Bitte wackel doch. Oh, Alter, wie eklig der sich schon bewegt. Nein! Wie widerwärtig der sich schon bewegt. Shake your booty. Shake your booty. Oh, shake, shake, shake. Da, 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 da. Shake, shake, shake. Shake your booty. Shake your booty. Ah, na. Alter, is das so widerwärtig. Und an dem müssen mir jetzt irgendwie vorbeikomme. Klingt ach, als müsst er jeden Moment kotze. Ich mein, ich kann's verstehe, wenn ich so aussehe tät, müsst ich ach de ganze Tag kotze. Okay, jetzt ganz vorsichtig. Ganz, ganz vorsichtig. Psst, leise. Ganz leise, ganz subtil. Oh, oh, er kommt wieder, er kommt wieder, er kommt wieder. Scheiß drauf. Ich renn jetzt hier rei. Ih, wo bin ich denn hier? Oh Gott, oh Gott, ich glaub, der kriegt mich. Ich weiß ja gar net, wo es lang geht. Verdammte Scheiße. Kann man denn mit Geräusche ablenke oder so? Nein, bitte starten Sie den Router neu. Wie? Schnell. Oh, oh. Ganz vorsichtig, ganz leise. Ich hoff, der hört und sieht mich net, der Doppelkopf Deluxe. Hab ich hier irgendwas zum Schmeiße? Nee. Natürlich net. Das hat en Ladebildschirm gehabt, das braucht jetzt e Weilche. Aber er kommt in die Näh gekackt. Ich weiß net, ob der mich sehe kann, ne? Ich glaub, ich kann was drehe. Oh Gott. Schalter umlegen. Aktions-Timeout. Okay, muss ich jetzt mache. Okay, Router aktiv. Geil. Jetzt nix wie raus aus dem Hölleloch hier. Ich hoff, der Herr Gsicht sieht uns jetzt net und hört uns net. Ich will nur hier raus aus dem Loch. Scheiße, scheiße, scheiße. Alter, das könnt ma packe. Boah, ich hab echt gedacht, ich verreck. Ich hab echt sicher gedacht, ich muss verrecke hier in dem Loch. Online wieder. Alles wieder online. Do kommt er net hoch. Ah, schee. Huh. Ich hoff, der kommt jetzt net hoch, der Widerling. Ich hab's ja gepackt, ne? Ich hab's jetzt wieder online gestellt. Ja, leck mich am Arsch, du kommst net hoch, du Widerling. Oh Gott. Ja, danke. It worked. I'm not going down there. So. Do wer ich definitiv nimmi runnergehe, das seh ich ach so, Simon. Do kann der kreische, so viel er will, is mir jetzt Bums. Speichert. Oh Gott, ich hoff, hier wartet net noch einer auf uns. Ich hoff, do sin jetzt net noch mehrere drin. Boah, das wär ja die Hölle. Zur Not hätte ma aber immer noch so e Heilrosette hier. I wonder what the real Simon would have thought if he knew about me. What do you mean? You do know about yourself. No, I mean the real Simon. The human Simon. Going by your reactions, I'd say he'd be pretty upset. Ja. Auf der andere Seite, wenn ich jetzt wüsst als Mensch, dass ich e digitales Ich hätt, was so en Scheiß erlebt, würd ich schon sage, gut gemacht, Alter. Also ganz im Ernst, schon hätt ich echt sage, gut gemacht, Alter. Okay, jetzt wieder hoch zum Labor, schätz ich. Ich bleib wachsam. Wenn mer jetzt unne schon so en Widerling hen, wer weeß, was da noch abgeht. Ich mach mo vorsichtshalber de Lade dicht hier. Ma weeß ja echt net, was kommt. Okay, geht des Ding jetzt ach nämlich? Ah, okay. Ja, do is tatsächlich was. Scans lokal, 34 Prozent frei. Scans und Testumgebung. Okay. Imogen Reed und Guy Conrad. Testumgebung, Tankfluten, Scanraum, Strand und Versailles. Das is ja ach so üblich, ne? Das sin so typische Gegende, wo ma immer war. Bei Versailles, ja. Ganz normal die simulierte Umgebung. Damit ma sich wieder hemfühlt. Okay. Lass uns den Chip laden. Steckplatz 1 Chip, ja. Den hab ich besorgt, genau. Das muss der sei, den ich von dort drüber gekriegt hab. Do hab ich ach noch was. Ich weeß nimmi, woher ich das gekriegt hab. Lade Umgebungsdaten. Steckplatz 2 Chip, lade Scandaten. There should be a list of people. See if there's anyone who could know a security cipher. Okay. Jemand, der en Sicherheitscode kennt. Lindwall Sarah, Batch 4, besser als die Bitch 4. Typ komprimierter Nakajima-Neurograph, kontinuierlich 3 Millisekunden, aufgezeichnet am 7. Juli 2103. Heute is übrigens ach der 7. Juli. Aufgezeichnet von Catherine Chun als Verfasser, Testpersonenname Sarah Lindwall, Geschlecht weiblich, geboren 25. November 2074, gestorben, weeß de Deiwel, wo die jetzt irgendwo liegt, ob die auch so als Schnauferin irgendwo is, man weeß es net, oder ob die als Roboter rumgeistert, weeß ich net. Nationalität grönländisch, sehr cool. Anmerkung: Sagte, sie würde beim Überbringen der Arche helfen. Okay, Mark Sarang. Bla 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 bla. Das owwe is alles normal. Na, Mark Sarang, männlich, 21. September 2061 gebore und gestorbe am 12. Juli 2103. Das war en Koreaner. Anmerkung: Selbstmord wegen Kontinuität? Fragezeichen. Strohmeier ist wirklich sauer und hat die Sicherheit verstärkt. Arche-Projekt ausgesetzt. Wan Brandon. Bla bla, alles okay. Testperson, männlich, 16. Oktober 2070 gebore, Nationalität chinesisch, Sichuan. Anmerkung: Delta-Flüchtling, Robotertechniker, er arbeitet jetzt für Strohmeier. Bass Robin. Geschlecht weiblich natürlich, 10. Dezember 2072 gebore, am 26. August 2103 verstorbe, amerikanisch, Washington is er von der Nationalität. Anmerkung: Noch so ein beschissener Kontinuität-Selbstmord. Strohmeier hat mich wieder aus meinem Labor ausgesperrt. Komorebi Maggie, komprimierter Nakajima-Neurograph, bla bla bla. Am 4. Januar 2066 gebore. Sie ist chinesisch und kommt aus Hongkong. Wir sehen uns so ähnlich, in einem anderen Leben wären wir bestimmt beste Freundinnen. Wolchezk Heather, die ist am 4. Januar 2063 gebore und polnischer Herkunft und in Schlesien gebore. Sie half mir, das Wellenleck vom Helm zu schneiden. Wenn es irgendetwas bringt, dann eventuell eine Abmilderung des Hangovers nach dem Scan. Strasky Peter, der ist, Peter Strasky, Entschuldigung, der ist am 11. März 2068 gebore und gestorbe und nordenglischer Herkunft. Strasky war wie immer fröhlich und lustig. Okay, die Alice Koster ist am 1. Juni 2069 gebore, Kanadierin und Anmerkung: Sagt, sie würde beim Bau der Arche helfen, nicht aber bei ihrem Transport nach Phi. Ich glaub, mit dem Strasky Peter tät mer uns einiges erspare. Wenn der fröhlich und lustig is, lade mer den Kerl mol hoch. Ich denk, der is definitiv, No, won't work. We need someone from Theta Security Group. Ach so, vom Sicherheitsteam. Okay, hämmer do jemand? Arbeitet jetzt für Strohmeier? Pff, keine Ahnung. Ich hätt jetzt eigentlich lieber den genumme, weil der recht umgänglich zu sei scheint. Wie sieht's mit der Wolchezk Heather aus? Oder mit dem, ah, die Robin. Ich probier jetzt emol die. Mit derer kam ich ja relativ gut klar. That one won't work either. Look for security people like Kronstedt or Strohmeier. Kronstedt oder Strohmeier, okay. Kronstedt hämmer leider net hier und Strohmeier net, aber mir hän den Kerl, der für Strohmeier arbeitet, okay. Ja, muss es wohl der do sei. Der Wan Brandon. Ja, es war ne Irre, Weg. Very promising. I'll just load him up and get the simulator going. Okay. There we are. Oh je. What are we doing exactly? We're gonna have a talk with Mr. Wan. Use the computer to activate the simulation. Okay. Umgebung hätten mer keine. Strand, Skihütte und Modul hämmer ach nix. Keine Ahnung, was das sei soll. Mache mer einfach mol. That wasn't so bad. Strohmeier really got me worked up, bastard. What? What happened? Where did everyone go? Don't be afraid. Chun? What happened? I can't see anything. There's nothing here. There's no need to worry. Das ist ja nur Simulation und net die Arche. You're lying. Okay, calm down, Mister Wan. No, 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 no. Well, why are you doing this to me? I trusted you, Chun. I trusted you. Stresslimit der Person Did we just bring that guy to life? I mean, he's a perfect scan, meant for the Ark. He's the real deal. And we turned him off. Took it all away again. I really thought that was gonna work. Maybe we can try again. Okay. Strand eventuell. Ich weeß ja ah net. Das is ja eigentlich auch nur, mir aktivieren sein Hirnscan, so wie er auf die Arche kumme sollte. Mir hän jo sein Hirnscan. Und wenn mer das aktivieren, dann wird er ja eigentlich nur wieder rebootet, wenn mir rebootet, vor allem rebootet, wenn mir die Simulation wieder abbrechen. Das heißt, er nimmt, wenn mer rebooten, eigentlich diese Stresssituation net mit, denk ich. Er wird jetzt, ja, genau, er wird immer 's selbe babble, klar. Bastard, fragt sich, wer hier der Bastard is. How did I get here? Mister Wan, I need your help. Doctor Chun, is that you? What happened? What is this place? Listen, I really need your help. I need the new security cipher. Doctor Chun? I hear your voice, but there's no one here. There's no one here. Alter, was is denn das für eine Pussy? It's empty. It's too empty. There's something really wrong with this place. It's not real. This isn't real. I have to get out of here. Alter, Prinzessin, beruhig dich. Stresslimit erreicht. Can we just keep him alive until we've got the cipher? The longer he's exposed to the computer model, the more he'll get hung up on it. So, what's wrong with letting him settle in a little? It would drive him insane. So let's keep the session short and the suffering to a minimum. Am liebschte wär mer's, wenn die Prinzessin net gleich durchdreht. Was? Ich bin an nem Strand? Was? Das is net echt. Das is nur die Arche. Was? Alter Falter, is ja gut, Prinzessche. Vielleicht fühlt er sich do wohler. So bad? Bastard. Bastard. Ja, dich kann ich mittlerweile auch net leiden. What is this? Where am I? Relax, Mister Wan. Just keep calm. Doctor Chun? What the hell is this place? I need your help. I have to get the new security cipher. Why are you doing this? Is this some trick? I'm not giving you anything. Please, we really need that cipher. No, you're lying. This is all a lie. Look at this place. It's a fucking joke. Get me out of here, Chun, or I'll punch your teeth in. Alter, was I think we need to build the scene so it's more what he'd expect. As soon as he starts to doubt, we've lost him. You're right. We need to think this through. Ja. We need some more data. Ich froo mich echt, wenn die Leute auf die Arche wirklich hochgeladen werden, ob die sich dann alle so prinzessinnehaft wie der do verhalten. Was? Ich bin nicht mehr auf der Station. Was? Das ist gar nicht echt. Ich bring sie um. Alter, is ja gut. Frau Rosa Wolke hier. Ach du liewi Zeit. Wirklich keine Sekund dort, guckt sich nur eemal um. Was? So ein Spongo. Also sorry. Da fällt mir ja gar nix mehr dazu ein. Ja, das war nämlich das Ding, wo die Leute net drauf waren, sondern die Umgebungen drauf waren. Jetzt gucken wir uns das Ding mal an. Lade externes Gerät. Imogen Reed. Verfasser Catherine Chun, bla bla, amerikanisch. Guy Conrad. Ach, ein Engländer. Scanraum. Ja gut, dann fühlt er sich vielleicht dann ein bissel wohler hier. Euer Hochwohlgeboren. Entschuldigt, Eure Majestät. Okay. Ja, ist ja nicht notwendig. Scanraum, vielleicht fühlt er sich dann wohler. Oder wie wär's mit Versailles? Ah, defekte Daten. Scheiße, ich wollt Versailles, aber wie sieht's mit den Tankfluten aus? Ach Gott, ist ja gut. Alles defekt, na klasse. Wie sieht's denn mit denner Gestalt aus? Ne, die kann ich auch net drauf laden. Ah, du brauchst den anderen Chip wahrscheinlich dazu, ne? Okay. Manometer, also die sind ja alle hypersensibel hier, die Leute. Ziemliche Mimose, jetzt mal ohne Scheiß. Ich meine, was hätten sie erwartet, dass sie irgendwo magisch in ne besseri Welt, in ne reali Welt transferiert werden? Die wussten doch alle, dass das, die wussten doch allesamt, dass das... Oh, okay, den kann ich net draufpacken. Die wussten doch eigentlich allesamt, dass das hier e virtuelli Welt is, die ma kreiert hat, und müssten doch eigentlich auch alle mol gesehe habe, wie das Dingens aussieht. Und dann so ein Zicke zu mache, also is nur der Typ so oder sind die alle so Lutscher? Also Entschuldigung. Ich bezweifle irgendwie, dass das Arche-Projekt erfolgreich is, wenn die Leut so druff sin. Dann müssten die sich ja in der Arche schon an die Gurgel gehen oder wahnsinnig werre. Wenn die allesamt so dappisch druff sin. Okay, da probieren wir jetzt mal das Scanraum. Achtung, was er sagt, der Majestät. That wasn't so bad. Strohmeyer really worked up, bastard. Bin auf Köln. Where did... Alice? The scan is done. Are you feeling all right, Mr. Wan? Chun? Where's Alice? She left. Mr. Wan, I need you to give me the new security cipher. What? Why? Why would you need that? This is a trick. Alter Lutscher. You couldn't be trusted. None of this is real. But you won't break me, WAU. You hear me? You won't break me! Gott im Himmel, was eine How many times... Gurke. Are we gonna have to do this? Come on, Simon, don't give up now. Und wenn jemand net newedra is, der ihm's Händche hält, ach Gott, da muss er ausflippe, ach Gott. Also wenn do jetzt der Alice noch dabei is, jetzt stell dich mal vor, wenn der sei Alice net dabei hat, wenn er in der Arche aufwacht, dann müsste der doch so hohl drehe wie hier. Müsste er sofort rumkreische: „Ich bring dich um!“ Also so, also Entschuldigung, den Typ kann ich überhaupt net leide. Der is so eine Mimose. Dann sieht's wohl so aus, als bräuchten ma noch e Person, eine Alice. Aber eine Alice war hier net mit druff, oder? Grad mal gucke. Nein, eine Alice is hier net mit druff. Hämmer die vielleicht hier irgendwo dabei oder sind das nur die Alte? Das sind nur die Alte. Keine Alice. Nee. Nee. Nope. Keine Alice hier. Wie der schon bumpt jetzt und ein bissel Lava. Imogen Reed können wir nicht drauf saugen, können wir nicht drauf saugen. Dann Conrad Sky geht auch nicht. Etwas kompliziert. Steckplatz Chip 1, ja. Umgebungsdaten. Scanraum, keine. Wir haben jetzt alles ausprobiert. Modul geht net. Nochmol vielleicht? Ach nee, komm. Wait! Simon, you just reset the simulation. Ja, das hab ich auch schon mal gesehe. Deswege. Alice hat er erwähnt. Vielleicht sollt ich mal, wenn hier owe nichts is, dann vielleicht bei der Kabine unten nachgucken. Eventuell findet sich da was. Aber ich jetzt sag, ihr liewe Leit, das machen ma morje bei Let's Play Soma uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee.